Lu mkuh kơ jih jang anak Đêga drei dôk ala dap ngư. Anei jing hdră mđung rup hlăm klei Đêga drei. Kâo čiăng yăl dliê mâo ƀiă hlăm klei hdĭp anak ƀuôn sang Đêga drei. Snăn êlâo hĭn kâo čiăng yăl dliê hlăm klei hdĭp anak ƀuôn sang drei ni hin anei. Jêñ jêñ ktang yơh ni hin anei anak ƀuôn sang drei jing lăn čư̆ dliê êa, lăn hma, pưk hma êa djuh drei. Kƀah liê hlăm klei duah ƀơ̆ng hin anei. Lu hdră mơh kâo čiăng blŭ kơ anak ƀuôn sang drei. Ƀiădah brei drei thâo, djŏ ôh mơ̆ ƀô̆ anei lač mtô, drei amâo mâo phản động mơ̆ ñu, drei phản động diñu ôh, drei mtŭm phản động diñu ôh, drei ur krao ñu ăt lăn ala drei rơmă, drei ur krao thŭn 2001, thŭn 2004, thŭn 2008. Dơ̆ng mơ̆ng đưm anei drei ur krao anei. Dơ̆ng mơ̆ng Yuăn thŭng anei. Brei drei thâo anak ƀuôn sang Đêga anei. Tơ sĕ drei lač drei dliê phŭn đô dih. Hră lăn drei mâo, hră ala drei mâo leh. Găp djuê diñu Yuăn anei hin anei. Dŏ phung ñu čiăng mâo klei mtăp đơr, čiăng mâo klei ngi ngi, ăt ñu huĭ, ăt ñu mpŭ kơ drei. Ƀiădah knŏng phung cộng sản Việt Nam anăn yơh ñu amâo mâo mpŭ. Kyuadah arăng thâo drei mnuih pô lăn, msĕ ala čar arăng nă. Msĕ ala čar Siam drei msĕ mơh. Mnuih pô lăn kơ anei arăng mpŭ. Hlăm hdră, hlăm klei dar kreh arăng, arăng mpŭ jih, arăng ngă anei dih. Đa mâo găp djuê kmhe gơ̆, ƀiădah gơ̆ hin gơ̆, dê gơ̆, krĭng dŏ, krĭng čar Siam anei leh. Ăt arăng mpŭ mơh, snăn brei drei thâo. Kâo čiăng yăl dliê mâo ƀiă kơ anak ƀuôn sang Đêga anei, brei drei ƀuh, brei drei hdơr. Lu hdră, lu mnêč yơh klei răm rai ñu ngă hin anei. Hlăm hdră ngân hàng drei ƀuh, hlăm hdră anei dih drei ƀuh, hlăm hdră klei mplư, hlăm hdră klei mnơ̆ng ƀơ̆ng, hlŏng truh kơ hđeh dam, đa truh kơ phung ama amĭ arăng, hlei phung mnăm kpiê, hlei phung ñăi kdŏ, hlei phung hơ̆k mơak, mdrŏng nhà hàng, mdrŏng arăng gơ̆, mơ̆ng kbiă nhà hàng arăng čhĭ mơ̆ng anei dih. Snăn kâo čiăng yăl dliê ƀiă. Dŭm anăn hŏ, kâo bi mni lač jăk.